Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră pơi kon pơlei păng đe bôl lăng nhôn roi tơƀôh nơ̆r Bahnar lơ̆m Đài Truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, bơ̆n tơƀŏk oei adrih lơ̆m rim kơ năr khei hngam, rim năr gĭt kăl, hlôi đei rê jơwa minh kơ tơdrong keh gĭt kăl so sơ̆ tơ hơbâu sơnăm tơiung păng wei lăng teh đak adrĕch adrung. Jơhngơ̆m đon đôh ling lang tơrô̆, hlôi đei atŏk lĕch klaih kơ tơnap tap, wă tơiung pơjing tơ anăp. Đei 76 kơ sơnăm, sơnăm 1945, sơnăm 2021, adrĕch adrung Việt Nam hlôi đei pơtơm blŭng ơnglơ̆p klaih rơngei pơjing teh đak. Chính quyền hlôi đei hơmuh hơmom hơdoi păng rơngei adrĕch adrung Việt Nam hlôi đei kơchơt păng đei minh jơhngơ̆m tơjrơm minh đon đơ̆ng kon pơlei. Đei 76 kơ sơnăm đơ̆ng rŏng cách mạng khei hngam, hlôi đei keh gĭt kăl, hlôi đei pơm phuih kơ nuih phuih kơ jơhngơ̆m, hlôi đei đơ̆ng tơblah tơwang chính quyền hlôi đei lơ̆m jơhngơ̆m đon, păng rim kơ bơngai hlôi đei đêl tơblah tơwang. Păng rim kơ tơdrong roi tơƀôh gah mùa thu cách mạng, noh ling kơ lang hlôi đei 'nă chơt lơ̆m plei nuih bơngai Việt Nam. Teh đak hiong klaih rơngei, noh teh đak hiong păng hnam pơchah. Xâm lược nước ta của thực dân Pháp đấy từ giữa thế kỷ thứ Lơ̆m 'măng tơblah tơwang đơ̆ng ayăt Phalăng, bơ̆t tŏk bŏk ơngŏ 19. Bơ̆t 'măng tơblah tơwang adrĕch adrung hlôi đei mơ̆t lơ̆m tơdrong đĭch đam tơnap tap. Rim tơdrong 'mêm kơeng teh đak Việt Nam hlôi đei atŏk tơiung lang sah. Ưh kơ sĭ gah adrin păng đơ̆ng jơhngơ̆m đon nuih mơ̆ng kơtang. Samơ̆ bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng chă pơnhen lăng trŏ ƀlep kiơ̆ kơ trong gơ̆ lŏng. Nước rơi vào cuộc khủng hoảng triền miên. Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời đã chấm dứt cái quá trình khủng hoảng về giai cấp lãnh đạo và đường lối. Đảng Cộng sản Việt Nam hlôi đei tơiung pơjing kiơ̆ kơ trong gơ̆ lŏng. Hơmet ming 'lơ̆ng đơ̆ng pơgơ̆r păng trong gơ̆ lŏng klaih rơngei adrĕch adrung gah tơdrong so sơ̆ Việt Nam. Yua kơ thoi ei cách mạng hlôi đei klaih rơngei adrĕch adrung Việt Nam păng rim kơ tơdrong keh gĭt kăl đơ̆ng Việt Nam vô sản. Gah tơdrong cách mạng dêh char kư̆m hlôi đei pơgơ̆r đơ̆ng Đảng Cộng sản. Kư̆m đơ̆ng noh, mă gơh klaih rơngei tơguăt hơdoi gah chủ nghĩa xã hội, klaih rơngei adrĕch adrung, klaih rơngei kon bơngai, klaih rơngei giai cấp, klaih rơngei gah xã hội. Giải phóng xã hội. Năr drâu, hlôi đei keh kơ sơđơ̆ng păng 'lơ̆ng liêm kiơ̆ kơ jơhnơr arih đơ̆ng so sơ̆, hơdoi jơhnơr arih ưh kơ dơ̆ng atŏk tơiung. Lơ kơ jơnei hlôi atŏk tơiung kinh tế xã hội tơpôl kon pơlei dêh char hlôi đei atŏk kơjung. Păng rim kơ chư bơ̆t âu kư̆m hlôi roi tơƀôh keh jơ̆p jang bơ̆t đe teh đak. Lơ̆m 'măng teh đak hơdoi keh gĭt kăl hơmet ming 'lơ̆ng rơwơng 'lơ̆ng liêm. Rim kơ 'măng đại hội Đảng bơ̆t âu hlôi đei lăp đon kon pơlei gah hlôi đei ngơnh minh kơ teh đak tơƀŏk atŏk tơiung kon pơlei hlôi đei atŏ hơnơ̆ng klaih rơngei. Lơ̆m rim kơ hla bơar hành chính hlôi đei chih hơmet ming rim năr. Kiơ̆ kơ rim chư bơ̆t âu hlôi đei pơm hơmet ming pơtơm blŭng hlôi đei hơdoi. Yua kơ thoi ei kiơ̆ kơ 'nao hlôi đei klaih rơngei hiôk hian. Đơ̆ng rŏng kơ Chủ tịch Hồ Chí Minh hlôi đei pơđŏk hla bơar pơjing teh đak, đơ̆ng rŏng 30 kơ sơnăm hlôi đei tơplih 'nao. Kon pơlei Việt Nam hlôi đei lăng gĭt gah klaih rơngei đơ̆ng noh. Bơ̆t rim kơ tơdring ataih yaih hloh bơ̆t lơ̆m teh đak hơdoi bơ̆t ƀok Vi Văn Quang hlôi đei bơngai kơdră bơ̆t âu hlôi đei sư pơm hơmet ming gah tơdrong keh kơ 'nă chơt hlôi đei chính quyền păng pơnhen lăng hơdoi gah tơdrong phĭ tơnŏ hiôk hian ăn kơ tơpôl kon pơlei. Yua thoi ei kon pơlei bơ̆t âu hlôi đei yua iŏk rim kơ khoa học kỹ thuật mơ̆t pơm jang. Gah tĕch mơdro pơm pơdrŏng trŏ ƀlep ăn kơ bơngai nai lơ̆m teh đak 'nâu. Bơ̆t đe bri teh atŏk tơiung pran, lei kư̆m hlôi đei hơdoi păng rim kơ kam keh kơ 'lơ̆ng bơ̆t đe hơyang bơ̆t âu, 'nâu kư̆m hlôi đei yua iŏk kơjung. Có các hộ là Ƀok Văn Bắc bơ̆t âu kư̆m hlôi đei hơdoi đŏk sơdơ̆r 76 năr cách mạng khei hngam păng năr 2 khei 9 hlôi đei hơmet ming đơ̆ng Đảng bộ chính quyền bơ̆t Vĩnh Hảo Hảo ƀơ̆t âu. Kiơ̆ kơ tơgŭm păng wă klaih rơngei keh kong phŏng juet lơ̆m teh đak. Lăng hơlơ̆k gah tơdrong đơ̆ng so sơ̆ tơiung pơjing păng wei lăng teh đak đơ̆ng adrĕch adrung bơ̆n. Hlôi đei klaih rơngei noh tơdrong keh kơ 'meh wă. Hlôi đei pơjing hơdoi păng atŏk tơiung keh kong phŏng juet lơ̆m teh đak. Atŏk wei lăng pơm tơ'ngla hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng đơ̆ng kon pơlei Việt. Lơ̆m jơhnơr arih wăn lang âu lăp bơ̆n noh kư̆m hlôi đei. Kiơ̆ kơ jơhnơr arih đơ̆ng sơ̆, hlôi đei hơmet ming đơ̆ng rim kơ tơdrong đơ̆ng bơngai hơdoi păng tang găn Pơlang, Mi. Yua thoi ei păng hơmet ming 'lơ̆ng kiơ̆ kơ trong kơlong tang găn ayăt mơ̆t, 'meh wă wei lăng sơđơ̆ng. Tơdrong 'meh wă ƀơ̆t âu noh minh kơ tơdrong hlôi đei nhen lĕ pla ŭnh 'mêm kơ eng teh đak. Chủ nghĩa nuih mơ̆ng kơtang cách mạng ƀơ̆t âu đơ̆ng kon pơlei bơngai Việt Nam. Pla ŭnh 'mêm kơ eng teh đak, noh chủ nghĩa nuih mơ̆ng kơtang cách mạng. Yua thoi ei gah pran Việt Nam ƀơ̆t khei 8 hlôi đei tơiung pơjing adrĕch adrung hơdoi hơmet ming anih lĕ pơsư̆ Hồ Chí Minh ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei ƀơ̆t năr 2 khei 9 sơnăm 1945. Ƀơ̆t hnam 48 kơ phố Hàng Ngang ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei hơdoi đơ̆ng kơ phố so sơ̆ ƀơ̆t Hà Nội. Yua kơ thoi ei sơnăm 1945, Chủ tịch Hồ Chí Minh hlôi đei chih gah tơiung pơjing teh đak hơdoi păng Dân chủ Cộng hòa. Đĭ đăng rim kơ tơdrong hlôi đei tơiung pơjing noh atŏ hơnơ̆ng. Pơm ăn sư hlôi đei rim kơ lơi yua gah tang găn ayăt. Yua kơ thoi ei lơ̆m jơhnơr arih klaih rơngei kư̆m hlôi đei hiôk hian. Teh đak Việt Nam hlôi đei klaih rơngei noh minh kơ tơdrong hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng wă pơjing teh đak. Đĭ đăng adrĕch adrung Việt Nam hlôi đei chĕp ba păng jơhngơ̆m đon rim kơ tơdrong keh kơdăl wei lăng 'lơ̆ng klaih rơngei. Lơ̆m pơđŏk hla bơar pơjing teh đak roi tơƀôh ƀơ̆t dêh char păng klaih rơngei. Bok Hồ kư̆m hlôi đei roi tơƀôh ăn kơ adrĕch adrung lơ̆m tơdrong kư̆m thoi lĕ tang găn ayăt Pơlang hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng gah tơdrong klaih rơngei adrĕch adrung noh minh kơ jơhnơr arih thoi ei. Ƀơ̆t pơgê năr 1 khei 9 sơnăm 1858, ƀơ̆t noh Pơlang kư̆m hlôi đei prah phao. Hơdoi ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei hơmet ming đơ̆ng Nguyễn Tri Phương hlôi đei nuih mơ̆ng kơtang păng prah lơ̆k. Khul Pơlang ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei ưh kơ jei. Đơ̆ng rŏng đăm khei hlôi đei tơblah tơwang, ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei ƀơ̆t bôl đảo tơsĭ Sơn Trà. Kơmăng năr 23, 24 khei 2 sơnăm 1821 ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei lơ̆m tơblah tơwang hlôi đei tơblah ayăt. Đại đồn Chí Hòa hlôi đei ưh kơ jơnei. Ƀơ̆t noh khul Pơlang hơdoi păng Định Tường, Biên Hòa ƀơ̆t noh kư̆m hlôi đei ƀơ̆t năr 5 khei 6 sơnăm 1862, lei ƀơ̆t triều đình Huế noh kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi kĭ sơkơt hơdoi hơmet ming 'lơ̆ng ƀơ̆t sơnăm 1897. Yua kơ thoi ei ƀơ̆t pơđŏk hla bơar pơjing teh đak đơ̆ng Chủ tịch Hồ Chí Minh noh kư̆m hlôi đei klaih rơngei ăn adrĕch adrung. Gah tơdrong chính trị, lei kư̆m hlôi đei hơmet ming ăn kơ kon pơlei bơ̆n gah đei klaih rơngei lơ̆m nơ̆r pơkăp đơ̆ng nơ̆r Pơlang keh kơ mơ̆t tơt. Hlôi đei tơiung pơjing kiơ̆ kơ tơdrong phara băl Trung, Nam, Bắc. Hlôi đei tang găn păng keh kong phŏng juet ƀơ̆t teh đak noh kư̆m hlôi đei wă klaih rơngei adrĕch adrung, yua kơ thoi ei sư pơm hnam phak kron ƀơ̆t trường pơhrăm. Hlôi đei pơm keh kơ hơmơt tơt ăn kơ bơ̆n. Sư kư̆m hlôi đei lơ̆m 'măng tơblah tơwang ƀơ̆t âu hlôi đei ăn pham lĕch sơih wŏng. Păng rim kơ tơdrong gah chính sách kư̆m thoi lĕ kơtul kon pơlei. Noh kư̆m hlôi đei hơdoi hơt ngô sơdrô, hlôi đei pơm ăn kơ jur gah tơdrong kinh tế, hlôi đei pơm pơrăm ăn kơ kon pơlei bơ̆n tơnuh hin kơƀah kơƀôch. Teh đak bơ̆n hlôi đei mơ̆t lơ̆m tơdrong ưh kơ sơđơ̆ng. Ƀơ̆t noh sư hlôi đei tơtông lĕ păng teh đak hơdoi păng rim kơ tơmam. Đơ̆ng rŏng noh sư iŏk păng rim kơ tơmam hlôi đei mơ̆t ƀơ̆t cảng. Yua kơ thoi ei gah tơdrong thuế, lei sư pơm ăn kơ kon pơlei bơ̆n choh rơuơ pơm tơnap tap. Păng rim kơ hnam tư sản ƀơ̆t noh kư̆m hlôi pơtơm blŭng hlôi đei. Yua kơ thoi ei kiơ̆ kơ trong kơlong wă klaih rơngei lei kư̆m minh tơdrong keh kơ 'lơ̆ng. Gah tơdrong klaih rơngei keh 'lơ̆ng noh kư̆m hlôi đei hơmet ming lơ̆m sơnăm 1930. Hồ Chí Minh hlôi đei tơiung pơjing gah trong kơlong cách mạng klaih rơngei tơguăt hơdoi păng chủ nghĩa xã hội. Yua kơ thoi ei hlôi đei kiơ̆ kơ chơt ƀơ̆t âu lơ̆m adrĕch adrung Việt Nam, Mặt trận Việt Minh, hơdoi păng cách mạng ƀơ̆t Đảng bơ̆n, gah tơdrong Việt Minh hlôi đei ư ang kiơ̆ kơ kơnhăm. Hlôi đei pơm ăn kơ teh đak Việt Nam đei klaih rơngei. Kon pơlei Việt Nam hlôi đei hơdai klaih rơngei nă chơt, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei gah tơdrong klaih rơngei hơdai hơmet ming 'lơ̆ng. Yua đei đơ̆ng noh mă đĭ đăm kơ sơnăm hlôi đei tơiung pơjing Đảng Cộng sản Việt Nam, hlôi đei pơgơ̆r adrĕch adrung Cách mạng khei 8. Hlôi đei klaih rơngei pơtơm blŭng chĕp ba ăn kơ bơngai Việt Nam. Kĕ jei Cách mạng khei 8 sơnăm 1945, 'nâu gah tơdrong keh gĭt kăl 'lơ̆ng liĕm lăm Việt Nam. Keh kong phong juet hlôi đei hơdai adrĕch adrung Việt Nam. Kĕ jei Cách mạng khei 8 hlôi đei ƀai pơhrăm keh gĭt kăl. Yua kơ thoi ei wă atŏk tơiung gah hơpong tơwei jơ̆p lăm kon pơlei lăm pơgơ̆r đơ̆ng Đảng, kiơ̆ kơ nhăm hlôi đei klaih rơngei păng rim kơ tơdrong pơm atŏk pran lăm khul lăm pơm jang tang găn ayăt, hlôi đei tơgar iŏk hơdai gah tơdrong juăt jue 'mêm kơeng teh đak atŏk tơiung gah Cách mạng khei 8. Hlôi đei pơgơ̆r đơ̆ng Đảng păng Chủ tịch Hồ Chí Minh, bơ̆n hlôi atŏk lĕ klaih tơnap tap. Hlôi đei tơblah kĕ jei ayăt, 'nâu wei lăng wă đei klaih rơngei adrĕch adrung, hlôi đei ayăt Mi lăm tơblah tơwang 'bơ̆t miền Bắc. Chủ tịch Hồ Chí Minh hlôi đei lăm tơdrong 'bơ̆t âu keh gĭt kăl. Lăm 'măng tơblah tơwang đang dui đunh 5, 10, 20 kơ sơnăm, Hà Nội, Hải Phòng hlôi đei hơdai păng băl lăm 'măng tơblah tơwang tang găn ayăt. Yua kơ thoi ei 'bơ̆t Việt Nam hlôi đei ưh kơ hli. Ưh kơ đei kiơ gah tơdrong hloh đei klaih rơngei. Kiên quyết đánh đuổi giặc Mỹ xâm lược ra khỏi miền Nam Việt Nam. Trong tư tưởng Hồ Chí Minh, độc lập phải là độc lập thực chất, độc lập cho Tổ quốc, tự do cho dân tộc, hạnh phúc cho đồng bào. Lăm jơhngơ̆m đon Hồ Chí Minh hlôi đei pơjing 'nâu minh kơ tơdrong wă đei klaih rơngei hơdai ăn kơ teh đak, hlôi đei klaih rơngei adrĕch adrung. Yua kơ thoi ei 'nâu minh kơ tơdrong lăm teh đak hlôi đei lăng gĭt. Tơ'bôh ăn kơ tơdrong hơdai hơmet ming chŭt tŭk rim kơ tơdrong chư̆ kơnê̆. Yua kơ thoi ei wei lăng 'lơ̆ng hơdai hơmet mơ̆ng pơm bơ̆jang. Adrĕch adrung Việt Nam hlôi đei kiơ̆ kơ ơnglŏ, noh kư̆m hlôi đei 'bơm pơrăm gah pơm đĭch đam, hlôi đei đơ̆ng sơ̆, yua kơ thoi ei noh keh kơ tơnap tap. 'Meh wă 'bơ̆t âu noh minh kơ tơdrong atŏk tơiung lăm jơhnơr arih kiơ̆ kơ nhăm 'lơ̆ng gah tơdrong klaih rơngei adrĕch adrung, klaih rơngei noh minh kơ tơdrong chĕp ba ăn kơ kon pơlei 'lơ̆ng. Teh đak bơ̆n hlôi đei ăn năn gah wei lăng sơđơ̆ng ăn kơ kon pơlei lăm jơhnơr arih pơchĕh đơ̆ng kơdrô̆ păng 'meh wă lăm jơhnơr arih đei tôm păng hiôk hian. Hồ Chủ tịch đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei roi. Klaih rơngei noh kư̆m hlôi đei lơ kơ tơdrong. Yua kơ thoi ei wă hơmet ming kư̆m thoi lei wă đei klaih rơngei ăn kơ adrĕch adrung wă đei phĭ tơnŏ hiôk hian. Lei bơ̆n athei pơm kiơ̆ rim kơ tơdrong ăn kơ kon pơlei đei sa, đei hrŭk hơbĕn ao păng đei anih oei sơđơ̆ng ăn kơ kon hŏk pơhrăm. Hrei âu chŭt tŭk dơnuh 'nâu kư̆m hlôi đei minh kơ tơdrong lăm teh đak, hlôi đei lăng gĭt, wă tơiung pơjing hơdai, hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng. Lăm trong kơlong 'bơ̆t âu pơtơm blŭng chŭp lăm kon bơngai. Păng jơhngơ̆m đon đơ̆ng sơnăm 2000, hlôi đei roi tơ'bôh gah 'blŏk sơdơ̆r đơ̆ng sơ̆ hơdai 150, 'nâu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ tơdrong teh đak hơdai đơ̆ng năr 17 khei 10 rim kơ sơnăm, 55 kơ sơnăm bơ̆n dêh char Chủ tịch Hồ Chí Minh hlôi đei krao tang găn ayăt pơngot lăm teh đak Việt Nam Dân chủ Cộng hòa oei hơmuh hơmŏng, yua kơ thoi ei hơmet ming 'lơ̆ng păng rim kơ tơdrong ưh kơ băt chư. Roi truh 'bơ̆t Chủ tịch Hồ Chí Minh, lei kư̆m hlôi đei pơlôch ayăt, 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei atŏk hơnơ̆ng gah bình dân học vụ, noh kư̆m hlôi đei gah pơm 'lơ̆ng kiơ̆ gah 'long tơjră lăm teh đak. 'Bok Nguyễn Tấn Viện, sơnăm 1928, sư kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh gah hơtuch lăm jơhnơr arih 'bơ̆t bình dân học vụ, yua kơ thoi ei 'bok kư̆m hlôi đei băt rim kơ chư Nho păng Quốc ngữ, đơ̆ng rŏng noh sư hlôi đei tơblang 'bơ̆t hơtuch kiơ̆ kơ jơhnơr arih ti mă băt hlôh 'bôh chư. Yua thoi ei wă pơm thoi yơ sư pơm bơngai bơtho tơ'bôh ăn kơ kon sâu băt hlôh. 'Bơ̆t sơnăm hlôi đei 'lŏ kră, sơmă sư kư̆m hlôi đei 'blŏk sơdơ̆r đơ̆ng rim kơ tơdrong tơnap tap đơ̆ng jơhnơr arih đơ̆ng so sơ̆. Păng 'bok rim kơ khei nă chơt hiôk hian hlôi đei tơ'bôh. Atŏk tơiung gah đon kơchĕng kon pơlei, chŭt tŭk pơngot tơjur dơnuh đơ̆ng Đảng hơdai kiơ̆ kơ 'nao 'meh wă atŏk tơiung sơđơ̆ng. Noh ling kơ atŏk tơiung kiơ̆ kơ trong kơlong nghị quyết Đại hội Đảng bộ, yua kơ thoi ei đơ̆ng Trung ương 'bơ̆t tơring păng kiơ̆ kơ 'măng chăl. Hlôi đei pơgơ̆r đơ̆ng Đảng đĕch 15 kơ sơnăm hlôi đei tơiung pơjing, hlôi đei klaih rơngei, hơdoi păng kiơ̆ kơ Đại hội Đảng ƀơ̆t âu hlôi đei keh gĭt kăl. Tơguăt hơdoi păng đei kĕ jei rim kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm đơ̆ng cách mạng Việt Nam hlôi đei pơgơ̆r đơ̆ng Đảng. Pơgơ̆r đơ̆ng Đảng 'nâu kư̆m hlôi đei hơmet ming 'lơ̆ng ăn kơ kon pơlei. Yua thoi ei wă atŏk tơiung đơ̆ng khul grup kon pơlei 'nâu atŏk tơiung 'lơ̆ng. Đei pơgơ̆r trŏ ƀlep đơ̆ng Đảng Cộng sản. Nếu như có sự lãnh đạo đúng đắn của Đảng Cộng sản, mà Đảng Cộng sản Việt Nam người ta biết là một cái đảng rất trí tuệ. Mă Đảng Cộng sản Việt Nam ăn kơ bơ̆n hlôi đei băt hlôh gah tơdrong atŏk tơiung. Hơdoi ƀơ̆t âu hlôi đei hơmet ming văn hóa, lei kư̆m hlôi đei chủ nghĩa Mác Lênin. Jơhngơ̆m đon keh kơ 'lơ̆ng liĕm ƀơ̆t jơhnơr arih chăl 'nao. Để đề ra một cái đường lối. Đon kơchĕng păng jơhngơ̆m đon kiơ̆ trong glong trŏ ƀlep klaih rơngei adrĭch adrung. Hlôi đei chĕp ba klaih rơngei ăn kơ teh đak. Mă kơ loi hlôi đei chĕp ba lơi yua ăn kơ kon pơlei phĭ tơnŏ hiôk hian. Adrin atŏk tơiung lĕch klaih dơnuh atŏk pơm pơdrŏng trŏ ƀlep. Ưh kơsĭ atŏk gah đơ̆ng cấp ủy Đảng, chính quyền, mă oei ƀơ̆t âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng Đảng bộ păng Đảng bộ ƀơ̆t Vĩnh Hảo. Pơm thoi yơ kiơ̆ kơ ba nghị quyết hơdoi mơ̆t lơ̆m tơdrong wă kơ kon pơlei băt hlôh ƀôh jrŭ. Yua kơ thoi ei kiơ̆ kơ 'măng chăl ƀơ̆t âu, xăh Vĩnh Hảo ƀơ̆t âu kiơ̆ kơ kăn 'nao atŏk tơiung lơ̆m pơm jang ăn kơ kon pơlei. Yua thoi ei kiơ̆ kơ nghị quyết Đảng bộ kiơ̆ kơ 'măng chăl 2020 - 2025. Lei akŏm kiơ̆ kơ tơdrong hơmet ming ƀơ̆t tơring hlôi đei pơtăm kam păng rim kơ tơmam. Ƀơ̆t noh wă wei wer rim kơ tơmam kam ƀơ̆t Hà Giang. Dôm sơnăm adrol ki, ƀơ̆t rim kơ xăh hlôi atŏk tơiung gah kinh tế ăn kơ ŭnh hnam yua iŏk kư̆m hlôi đei tơ tih lăng jên. Mục tiêu của mỗi một thời kỳ có thể khác nhau ở những nét cụ thể. Kơnhăm rim kơ 'măng chăl hơdoi phara băl gah tơdrong hlôi đei ƀôh rơđah. Rim tơdrong keh gĭt kăl noh kư̆m hlôi đei 'net 'net. Kơna ƀơ̆t âu lơ̆m 'măng hlôi đei adrin hơdoi păng rim tơdrong tơm đơ̆ng bơ̆n. Klaih rơngei lơ̆m teh đak ăn kơ kon pơlei hiôk hian ăn kơ kon pơlei. Bây giờ những giá trị cốt lõi ấy vẫn còn nguyên giá trị của nó, mà chúng ta hoàn thiện nó. Truh dang ei kư̆m hlôi đei keh gĭt kăl. Mă bơ̆n kư̆m hlôi đei pơm keh kơ 'lơ̆ng atŏk tơiung lơ̆m tơdrong tơplih 'nao. Lơ̆m nghị quyết đơ̆ng Đảng, dang ei kư̆m hlôi đei atŏk kơjung. Bơ̆n athei adrin tơiung pơjing teh đak Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Kon pơlei pơdrŏng, teh đak pran, xã hội atŏ hơnơ̆ng, kon pơlei 'lơ̆ng liĕm. Chính là sự Yua kơ thoi ei, 'nâu kư̆m hlôi đei wă wei lăng 'lơ̆ng kiơ̆ kơnao kiơ̆ kơnhăm, atŏk tơiung gah Cách mạng khei 8. Minh kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm hlôi đei klaih rơngei lơ̆m jơhnơr arih 'nao. Roi truh ƀơ̆t 'măng pơđŏk hla bơar tơiung pơjing teh đak, lơ̆m tơdrong so sơ̆, ƀơ̆t rim kơ trang roi tơƀôh lơ̆m dêh char hlôi tơplih 'nao. Kiơ̆ kơ trong glong atŏk tơiung hơdoi lơ̆m dêh char. Ƀlŏk sơdơ̆r Cách mạng khei 8 păng pơjing teh đak năr 2 khei 9. Kon pơlei ƀơ̆t bơngai lơ̆m teh đak Việt hơdoi păng rim tơdrong pưch kơ nuih pưch kơ jơhngơ̆m ƀlŏk ring lang hơdoi đơ̆ng tơdrong so sơ̆. Bơngai nuih mơ̆ng kơtang păng rim kơ năr hlôi đei pơtơm blŭng đơ̆ng cách mạng. Jei mơnit Chủ tịch Hồ Chí Minh roi tơƀôh gah tơdrong hlôi đei băt truh dêh char, 'nâu kư̆m hlôi đei ƀơ̆t teh đak Việt Nam Dân chủ Cộng hòa. Yua kơ thoi ei jơ̆ kiơ̆ jơhngơ̆m đon roi tơƀôh ƀơ̆t hla bơar năr 2 khei 9, 'nâu kư̆m hlôi đei ăn kơ kon pơlei Việt Nam. Kiơ̆ kơ trong glong klaih rơngei, athei ăn pham lĕch sĕch huŏng hơdoi tơƀôh ăn kơ tơdrong tơgŭm ăn jơhnơr arih đơ̆ng rŏng, wă wei wer 'lơ̆ng klaih rơngei.